Ya, batunggu kang. Ah. Halo sob-sob yang ada di rumah. Salam sehat untuk semua. Tetap di Kawanua Baku Sedu. Lawa, lawa, lawa. Di sini, ngoni tahu sendiri, kita di sini for mo bawa ngoni pe meme-meme yang paling ngoni suka. Meme-meme yang masih fresh. Masih ada es batu, depe saking depe fresh. Pokoknya enak. Perkenalkan, ta pe nama Evan dan kita mo bawa di sini Baku Sedu, meme, meme Baku Sedu. Ngoni tahu sendiri kan? Cuma tadi, dari tadi kita dengar-dengar dorang ini, Andre deng Ica selalu bilang dapa buli, dapa buli. Kita cuma bilang, kita nda dapa buli di sosial media. Cuma tiap kali ta pe mama bauni deng ta pe papa, dia langsung bilang bagini, "Haga bawa sementara bamakang, so tayang tu ngana pe acara itu." Sudah. Nyanda lucu pa da bauni. Sapa tu nana mo saki hati tu bagitu? Masih sadap orang-orang laeng tu ba kase-kase hina, ini papa sandiri. Saki ta pe kepala langsung tergiang-giang sampe di, pokoknya sampe nana tapikir dang bagitu. Orang laeng hina boleh, torang mo blokir, torang mo nana baca, ini papa sandiri. Mo pigi WC baku dapa deng papa. Ta inga ulang, nanda lucu. Baku dapa deng mama juga bagitu. Pas tanya nasi, "Ma, ada nasi?" Nanda lucu. Tiap kali bagitu kita lelah skali ta pe pikiran, pas bapinta jajan bagitu juga. Ma, tamba akang dua. Kita kan kalu minta jajan, kebanyakan minta doi bensin, "Ma, doi bensin dang 2 liter." Coba dang, balucu dulu dang, baru ma kase jajan. Coba dang. Bilang ko lucu, Kawanua, coba balucu. Kira sedap bagitu. Ngoni masih sedap, tekanan cuma orang ngoni nda kenal. Sapa yang ja bahina ngoni, orang nda kenal, mungkin ngana kenal cuma sosial media. Ini tiap hari memang. Saki, kita saki ini bukan karena penyakit. Karena pikiran tiap kali baku haga deng ta pe mama, aduh. Saki ta pe kepala memang. Abis itu menyebar sampe pa ta pe kaka. Ngoni bayangkan, kita tanya kan, ba hotspot begini abis kuota, dia ganti de pe password, ganti Evan nyanda lucu. Sapa tu nyanda saki hati, tiap kali bacerita nyanda lucu, dia pe bilang. Dia bilang cuma beking abis doi bensin. Karna ini materi so mambelo, torang kote mo baca meme. Sorry, sorry, sorry. Lupa, lupa. Torang mo baca meme. Meme ini memang fresh. Ini, ya. Ini materi tentang covid, ya. Untuk, tunggu, ta mo baca. Untuk menurunkan penyebaran covid, maka perang dunia akan dilaksanakan secara daring. Ya, ngoni pe maksud bagaimana dang ini? Ngoni pe maksud bagaimana dang ini? Kita masih bingung, masa ngoni presiden Rusia deng Ukraina baku kirim VN begitu? Secara daring, nana maso akal ngoni ini. Serta orang balas kan bage pake sniper, tok, pake emot, orang balas pake emot juga. Nana bagitu, nana maso akal ngoni pe berita ini. Ngoni pe meme ini bukan berita. Secara daring, ngoni bayangkan bagimana dorang latihan militer, orang laeng kan push up, dorang latihan baketik, pake jari. Memang nana maso akal, torang skip jo itu, memang. Torang maso di, aduh, sekarang-sekarang kalu mo bilang itu orang-orang kuat makang karna musim-musim dingin, kan? Musim-musim dingin orang-orang, apalagi ujang-ujang, orang suka mo makang. Mar ta mo baca dulu ini. Nah, apa-apa gode, yang penting bersih, daripada seksi mar bobou kile-kile. Ini kile-kile kalu bobou boleh biking rendang sebenarnya. Kalu de pe kile-kile bagus. Iyo, sama deng Rizal tiap kali, "Nana lucu, nana lucu, kile dulu." Nah, itu no. Kile dulu. Tunggu, ini canggih, saking canggih de pe di Kawanua, torang boleh babaca begini pake remote sama deng di rumah. Ha, torang mo maso di meme berikut. Ngoni nintau, ini meme lucu skali, bukan lucu skali. Kita, menurut kita ini boleh. Ini orang kasiang bertanya dengan serius. Saran dang, bagusnya kawin lari atau kawin lompat? Kawin berenang. So lebe saki ta pe kepala no ini. Tiap kali tanya-tanya yang nda maso akal, bukan tanya ini depe meme, nanda pake depe cara bagus. Saran dang, bagusnya kawin lari atau kawin lompat? Kita tanya pa bale pa ngoni. Ko kawin lari, bagimana depe sadap? Cuma kawin lari atau kawin lompat? Sementara kawin, sementara, ya, skip jo itu. Bahaya nanti torang. Nanti dapa buli lagi. Mar kita bingung pa kita pe video, nda pernah ada orang buli. Antara dua, nanda lucu skali deng. Memang nanda lucu sih. Torang maso di meme berikut, terdapat di pasal 2 ayat 4. Lama nda dengar kabar, pas dengar kabar so ada anak. Mantan, aduh. Andre pernah bagitu, Andre? Rizal? Belum. Belum, ngana kalo belum se salah no. Bagus bagitu, kase ta salah dulu. Banyak orang-orang sekarang bagitu, apalagi angkatan pa kita. Dorang selalu bilang bagini dong pe statement, "Coba dulu, kalo masih bastrom bole pake." Ngoni pe maksud bagimana depe bastrom ini? Tiap kali orang bagitu dang, "Uh, ngana salah ngana. Coba dulu baru pake." Eh, salah. Coba dulu kalo bastrom baru pake. Kalo nda bastrom, mo apa mo pake-pake kata? Iyo, ngana rasa nga kalo depe papa panjaha no. Abis ngoni. Torang maso di meme berikut, cuma kita so kala mata ini, sabar e. Oh, ini masih percakapan. Percakapan tentang laki-laki dan perempuan, anak-anak milenial sekarang. Torang lia sendiri di, ya, di layar sendiri ngoni pe rumah, ngoni lia sendiri. Ini de pe percakapan di atas sebelumnya dia so hapus. Dia tarik ulang dang. Dengan percakapan begini. "Kiapa da hapus? Beking penasaran jo." Ini cewek dang batanya. "Kiapa da hapus? Beking penasaran jo." Kong dia balas no. Dia bilang, "Kita suka pa ngana. Nga suka jadi deng kita?" Dia balas, "Oh, hapus ulang jo." Sapa tu nda saki hati, dia kote serius ini. Karna dia malu, dia babilang dang dia hapus no. Sapa tu nda mo malu kong dia baca nanda respon dang, akhirnya dia hapus dang bagitu. Dia hapus, dengan balasan hapus ulang jo. Aduh. Kita rasa dia masih saki hati sampe skarang. Cuma ngoni jangan khawatir, karna torang masih ada di berikut-berikut ini, masih banyak di torang pe segmen-segmen lebe lucu dari ini. Ada juga Rizal Aguba dan juga Andre, abis ini masih ada, jangan khawatir. Jangan ngoni komen-komen nyanda lucu, nyanda lucu. Torang di sini bukang melucu. Torang tim di sini untuk melucu untuk semua. Asik. Tidak untuk melucu sendiri. Oh, so abis? Oh. Kita baru tahu so bagini.